Grazie, cara Presidente. Duie parolle simplice, simpliciamente pà dì chì mi si pare chì l'arte di a pulitica hè dinò di scioglie i cunflitti è d'arregulà i cunflitti suciali, senza rivene propiu in termini di cunflittu nant'à ciò chì ci hè statu di lugliu, ma c'era quantunque un prublema in giru à u cartulare chì era statu postu è chì emu scumpartutu tutti inseme, da l'esecutivu à i gruppi di l'Assemblea, simpliciamente pà fà rimarcà chì trè mesi dopu emu trovu una suluzione pusitiva, un sboccu pusitivu à ciò chì era statu postu di lugliu. Dunque ci hè stata una reattività di i servizi è di l'esecutivu nant'à stu sughjettu quì, a vulia mette in davanti, perchè mi pare assai impurtante. Una di e cunsequenze chì l'associ è strutture chì avianu candidatatu a prima volta ch'elli possinu cuntinuà à travaglià cum'elli avianu iniziatu, quelli novi associ ch'elli possinu principià u so travagliu di furmazione. Un antru puntu hè chì attraversu stu raportu avà ci hè una raprisentazione territuriale chì hè appena di più cunforma à ciò chì no vuliamu, postu chì u Pumonte è Aiacciu avà sò raprisentati attraversu sti corsi immersivi, è infine, in u prulungamentu di ciò chì hè statu prisintatu, hè chì oghje ùn sò micca labellizati, dicemu, sti corsi immersivi, un antru dispusitivu, l'emu capitu, cum'è Case di a Lingua, ma forse pinsà, pà ùn arritruvacci micca in a listessa cunfigurazione, à un accumpagnamentu di quelli candidati chì volenu diventà Case di a Lingua è pà e prossime chjame à candidature. Dunque, unicamente ciò chì vulia dì, cara Presidente.